Emwi ne ọ lọghọ nọ, ọ sita lẹ mwẹ rre. Emwi ne ọ lọghọ nọ, ọ sita lẹ mwẹ rre. Emwi ne ọ lọghọ wa nọ, ọ sita lẹ mwẹ rre. Na wẹ iwinna ne uwẹ winna, etisa ghẹ imẹ khin. Na wẹ iwinna ne uwẹ winna, etisa ghẹ imẹ khin. Arriọba wa gie mwẹ rre, I do ma wa ya emwi. Arriọba wa gie mwẹ rre, I do ma wa ya emwi. Vbene uwa miẹn mwẹ na, ebe ba wa gba mwẹ egbe. Vbene uwa miẹn mwẹ na, ebe ba wa gba mwẹ uhunmwu. A miẹn ebe ne I ma rẹn, a miẹn ebe ne gu mwẹ tie. Irẹn ba wọlọwọ, irẹn ba fọ o. Irẹn ba ẹwiẹwia, irẹn ba wọlọwọ o. Vbene uwa miẹn mwẹ na, a miẹn emwi ne gu, a miẹn emwi ne gu mwẹ tie. Ekene na Jesu ku, iye kọrriọ wa nọ, ọ ma gha vbiẹ. Ọkhan te wa do la wa wa, a vbe dẹghẹ yi. Baba bua. Ee, yore. Baba. Wa kede. Wa kede vbe ẹghẹ na yore. Baba, I ke election de. Election? Esuku wẹ kede ẹghẹ na. Imẹ ọgo. Ọ ghi sẹ vbe okhian mwẹ. Baba, wẹ nọ sunu. Ma i wa sẹ election ke ma na, ke ne teacher ma na teach ma vbe owa. I wa miẹn assignment ne teacher mu ladian. Topic ne ọ mu ladian. Baba, ma ti o, even me no even ebe sẹ. Is really one of shege, no even ebe sẹ vbe ẹvbo na. Me ma ti. Baba, ma sẹtin. E teacher ma wetin ma must to wo e. E ma wa gbẹn ne uwẹ ade si o. Ma na sẹtin do, baba. Wẹ ghe bi mẹ, wẹ ghe ni mẹ gbẹn nẹ si. Ebe vuọn, ebe, ebe. Ebe vuọn ni mẹ gha gbẹn nẹ si, baba. Eh, no, ọ si ẹre ni ma na kpẹsẹ vberriọ. E teacher ma na wẹ, you must know it, you must know it. Ah, ọ kere kere e teacher ma va ma rere mu nene ebe yọ. But mo, wẹ vbe a, as a sharp girl, ah, mo vbe ka vbe cash office, ẹ na si yan ni ke, yan ni ke rodo. Na e cash office yan. Ọ na sẹ na lu nọ rọkpa bo hiẹ. Igba mẹ gbe hẹ yọ ne sẹ ọsin na wẹ, wẹ bo, wẹ bo, ọ wu di, wa rhe lẹsin, wa winna, wa wo na na wẹ. I ma ho, na do miẹn wẹ emwi ọkpa do sunu da wẹ na wẹ, ao, ọ wa wẹ na wẹ, emwi ne orhiọn mwẹ, a gha miẹn wẹ okpia ọkpa, ọ na wa ka ẹko rhie ye obọ, emwi ne ọ ya ka ẹko ye obọ ni, ọ fian rhie mẹ. Ah, Baba, God forbid, God forbid, I reject it, I reject it. Baba, kere kere ma wẹ Osanobua guan, kere kere ma guan face to face, imẹ vbe leva ta ẹsẹ vbe ye wẹ, mẹ ma na rọnmwẹ odọ nẹ, mẹ vbe họn okpia. I miẹn vbe dobọ ọmọ dọ nẹ sẹ vbe, gbe tọ da fi mẹ kẹ vbe a rinmwian mẹ kevbe mu evba odọ ni nẹ. Ẹdẹ kue, ẹdẹ kha vberriọ yeye, ya kha ẹ. Ok. Ẹdẹ kha vberriọ, rhunmwuda wẹ okpia kha mu igho ye okhuo uhunmwu nẹ, egbe ya fẹ wa sẹ a nẹ, rhunmwuda wẹ ne okpia ghi yan egbe ne ya fẹ, ekẹ ọnrẹn khian ba ẹre. Sokpan, dọ ma mu igho yọ, ẹ dan mwẹ gbuẹ. Rhunmwuda wẹ ọ gha sunu mẹ, u wa miẹn na. Ao, ifian rhie mwẹ obọ. Emwi ne u do ghe vbe wu. Ba ẹ ti vbe sunu. Iyan igbe biri wa wẹ na, ẹ archaeology nian. Ah, baba. Baba, wa vbe ebe sẹ ji mẹ. Eh, kẹrẹkẹrẹ nọ. A ti di ma wa dudu wẹ mẹ mu na. Ah, archaeology. Baba, ah, ebe ya ni ma wẹ everywhere, everywhere clear, everywhere clear. Eh, wa clear. Eh, ya clear. Baba. Mẹ ze tie ebe. Ọ ghi do wẹ mwẹ na, ero mi, Ijere one of shege, the number one. Ha, e bring me, ọmọ the educational of the factology of the archaeology. Eya, ọmọ eya, ọmọ eya, baba. Eh, baba, baba, come on. Come on. Egbe ya ladian, archaeology. Ah, Osanobua, kọ. Okpia khin. Emianmwẹ ne uwẹ khuọnmwi na, ọ rhie eva na wa khuọnmwi iran wa wu. Emianmwẹ dan nọkhua ọ khian vbe wa khuọnmwi na, uwẹ koko do wa lue lue lue. Ah, ah. U si siga gbe. Ah, ah. U ghi gbe u si siga. Wa ghe ọghe mwẹ vberriọ. U si siga gbe ne a gbe nẹ vbe ọre. U dẹghe, erriọ u vbe mu ne okhuo, u mu ne ikhuo gbe. Erriọ uwẹ rhia. Kevbe ne egbe ya ghi ye guọghọ guọghọ. Ah, ah, wa ghe hia. Ikhuo wa tu lele wẹ. Ọ te fiẹkunmwu mwẹ, fiẹkunmwu mwẹ, erriọ uwẹ ye a. Ọ bun gbe brother, ẹ ma nian. U dẹghe, evba dan ghe vbe, u understand mwẹ na. E ju gbe deke. U gha ta te uwẹ wẹ eve ya ghi ba kpo, iran te Cameroon, Cameroon, Ghana, Cameroon, Cameroon. Ne u ya khian vbe ẹdẹ kan, ne iran wa khian vbe ẹdẹ kan, ọdiọn wẹ na rẹn, ọ wa wẹ ne ọ kha ẹe. Ọ wẹ mẹ ne doctor ẹvbo ni ye, ma sẹtin khama ruẹ. It doesn't make sense. U wan na nian? E doctor mwẹ ni wa ye school ẹse. You understand? U deghẹ na nian? U wẹ na wẹ wọlọ ẹe. I wọlọ ẹe nọ dẹ nian. Unu gba wẹ wọlọ ẹe vbe oke. Ukpa. Ihuan bun gbe vbọ, ọ wẹ na ẹmwẹ na, ọ ne wa do si emianmwẹ, dọ na do si ya wa khuarhu unu, ma dẹ vbene ya wa ye. U deghẹ ya i te ọvbije mwẹ, ọvbije mwẹ. Ọ ma make sense. Wa khian ruẹ. U deghẹ na, a ni ke vbe, wẹ wa ghe tipa wa mu ẹkẹn do wa di mu. Rhunmwuda, ọ i bọ mwẹ ẹkẹn ni yọ, a wẹ wa rufo. Wa rhie emwi ya, wa rhie avbe bọdọ, wa rhie vegetable. U na wa ghe ko, uki wa ladian, wa sọn wa danfi owa. Ẹ i ladian. Uki na wa shan ya wa, u na wa ru guẹm. Ah. A wẹ wa so baby, wẹ dẹ gbe dẹ ghodẹ. Ọkhọn ne a kọlọ eba mi Jesu, ẹ ghi rhan ẹn. Ọkhọn ya nọ ẹtin nọ ya ya wẹ, e fun. Kevbe ne uwẹ wa ye. You understand? Ọ ma make sense. Anyway, ne khama ọkhun nu a e yọ. Ao, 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 ao. Wow. Ao. Uwe, emwi ne uwẹ kele sin, uwe gha sobọ vbọ, emwi ya, ọ gha ma, ọ gha khuẹrẹ. Kpagbe ne ima wẹ, sa kpagbe. U na wa rhie obọ lele mwẹ ne I ta nẹ, ne u wa ye gie ima. Ọ ya tota, tota. Ẹhẹn, iye, ma miẹn vbene ẹkun wẹ ya ghi ye. Erha uwẹ mu ne okhuo, a si obọ vbo emwi dan ima rẹn. Ọtẹn wẹ na rẹn, ọ wa wẹ ne u ghi kha. U understand emwi na nian? Ọ ma. A khian, since uwẹ ni ghẹ khama wẹ. Ao, ọkhuo, ao, khian, ọ ma. Ao. Wa zẹdẹ wan mẹ nọ ko, ma understand. Wa ghe ghi iran gbe ukpokpo, wa vbe la owa. Ẹ danmwehọ, because u na wa danmwehọ, emwi wa viọ wẹ, wẹ ye otọ ru wa sukun na wa gbe. Iran do wa ghe vbe ọ gbe ku ye, emwi na dẹ ghi huan. Ihuan na dede, emwi na si huan ye, wa tobọ wa gbe ku yọ. Ọ gba vberriọ. A khian do wẹ ne ghẹ viọ ukhunmwu. Because ẹghẹ na, a trust iye mwẹ vbe kẹ mẹ ru ekọ na biẹ. Ukhunmwu ne iran wa viọ ne emwi te a viọ nọ, ne uwu wa wẹ na ye. Ao, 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 I ma gualọ, I ma gualọ gu ukhunmwu vberriọ. Mudane, mudane, iye, tun. Osanobua, ọ miẹn ẹkun ẹn de yọ ẹ. Ọ wa vbẹkhẹ vbẹkhẹ. Wa o, wa vbe a ma sẹ. Nurse! Ẹnọsi ẹre eva, ya te wo khuẹn rhiẹnmwẹ, afiọna ma mu ekhian mwẹ ne ọ ladian. Ẹnọsi! Vbene gbagbe. Se ko wa yẹ rẹ na? Ebe ba wa gba mwẹ uhunmwu. Aye vbe ni ma. Lakpabọ. Eri yo re. Ere rue. Ere dia. Kọyọ. Ọghẹdẹ na i ghe. Ẹhẹn. Ebe hia wolo nọ wẹ. Wa, ọsẹsẹ nọ ya kpa. Me de nia, ọkpara dia nọ. Eh, na wẹ. Eh, gele ghe o. Uda wẹ, ọghẹdẹ na, ọ wa kpa, ọ na gele wo. Erriọ ọ ye. Ahan. Ẹhẹn. Ao, mẹ ya guọ wa kuo. Eha do vu vbe kọkẹ na. Afẹmẹ rọ. Ya gbọ ọghe. Ọkpa ma ke. Iyo. Imẹ rre owa, wẹ rre owa, mẹ rre owa. Wẹ te vu wọ. Wẹ se. Afẹmẹ rọ. Wẹ se. Mẹ ma rẹn deghẹ emwi ne imẹ miẹn na, de uwẹ vbe miẹn o. Wẹ na khuẹn. Ovbi mwẹ ighẹ orhue. Ọ gha wa rrie sukuru, ẹ ghi rherhe la owa. Egbe wọọ mwẹ na wẹẹ, wẹ vbe sunu, ẹ i de iran ka ya ike sukuru rre. Ẹhẹn. Ha? Ọ wa la sukuru, ẹ ghi la owa. Ọ ni wẹ guan kan na. Egbe wọọ mwẹ o. Erriọ ovbi mwẹ vbe ye vbe dian. Irẹn do gba okotọ. Eheghe ọmọ ikpẹdẹ ha vbọ, ẹnẹ tiẹ nẹ. Larre. Ẹhẹn. Ke imẹ ku wẹ, ẹhẹn, a yan egbe, ẹhẹn, ọ wu mọ yan ẹn. Ẹhẹn. A na baba ghe emwi. Etisa ghian. Ẹhẹn. Iran gha zobọ nẹ vbe sukuru. Ọ i wẹ ne a gbe wẹ, e lecture vbe ba ẹre. Yeah. Ena vbe lecture wẹ, lecture. Ena wẹ ọma. Ọ khe vbe a dekun esisi uwa. I ghi dekun ọnii, ọ wẹ ma ta nọ ghẹ, irẹn ọnii ka bọ wa, irẹn ebe sa yọ. Iran gha, ọkpa nẹ vbọ, iran wẹ ne a gbe wẹ, e lecture ba ẹre. Ẹhẹn, ẹnẹ wẹ ọma. Imẹ vbe gualọ ikun emwi kherhe kherhe rhie yọ ehẹ. Ne ọ miẹn emwi a re, vbe ọ zobọ vbe the first one, second one, ọ ẹko vbe aro ni vba. Ẹ nọ. Ovbi mẹ orhue, ọ wẹ e lesson, ẹ i yan o. Ẹhẹn. Ẹ nọ ghi vbe e lesson. E lesson kẹkẹ vbe lecture, ọkpa eva khin. Ọ na wẹ lesson. E lesson, that means a ma yan emwi. E lecture, a vbe ma yan emwi vbọ, ọkpa eva khin. Ọmwa ma Jesu ku ẹe ma. Ẹhẹn. Gbe ma dẹ ya fẹ ni rre na nia. Etisa rhie ẹvbo na nia. Ovbi ẹvbo ma kpa ne ọ vbe rrọọ, ẹrọ. Ẹrọ. Avbe doctor ne ọ vbe rre na nia, ne ọ vbe ovbi ẹvbo na, ẹrọ, ehia fẹ ghe ghọn. A gha rhuẹ rhuẹ re, ọ ya gu iran guan. Emwa ta ni. Uda wa wẹ ebe, ẹ wa tie. Ọnii ọ zẹ, ma na vbe, ne ọ ghi ma be khabọ tie, ebe kakabọ. Yo, no. Ẹhẹn, iran vbe họn ẹsa yọ ban. Ẹ na rhọkpa lọghọ. Iran ru etisa o. Iran wẹ ọbebo, ena rhọkpa rhunmwuda wẹ ehia fẹ, ọ rre rre nẹ. Emwa ta ni wa. Ẹhẹn. Ẹ nọ tẹmwẹ ghẹ, afianma rrọọ yeye. Nọkpa ẹdẹ ọnrẹn yi ọha ne uwẹ yeye. Ẹhẹn. Mẹ ma te vbe ru ẹvbo iran na kaka. Uhunmwu. Vbe ọ ghe ebe ne ọ rrọọ nii, ovbi mẹ ghe orhue, mẹ ma yayi ọmwa rre ẹvbo na ne ọ rẹn ebe evbare. Obọ Osanobua ke rhie ẹre. Kakabọ tie kakabọ, ẹmwẹ Osanobua ma wẹ nọ. Uwẹ ẹse, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse. Wẹ o, wẹ mẹ khian kpọnmwẹ, uwẹ ẹse, uhunmwu. Ọna na wẹ ne a mwẹ ọsẹse. Udẹghẹ iran. Erha iran, ogu mwẹ, emwi ne ọ khẹke nọ. Uwẹ ẹse. Ne iran mu egbe, uwẹ ẹse, na na, u vba khuẹ. Uwẹ ẹse. Eyọ o. Oyọ. Wẹ do wọ. Erha uwẹ. Ao. Ọ ta ghe dian, ọ ta ghe dian, ọ ta ghe dian. Wa wẹ ne a ghi ru ọna. Ha! Uwa khẹ information giver. Ada, ọma. Ibalogy, Bala Blue, Olaba. Ede ti si ma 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 e, ede ọwe ni ma ya zọ ẹ. Ami emi na wunu wẹ, ami emi na gu wẹ ta. Ede ne wa suẹn na ni. Na kota suẹn. Ii, na kota re. Ọ yan mi kọ. Ọbalọ. Ọ vbe ne uwa ru kẹn hẹ vbe egbe. Kọ. Odẹ ghe vbene uwẹ si. Evba ẹmwẹ wẹ rhie ne ọdafẹn uwẹ. Wẹ kpolo ukia rre evba ne ọdafẹn uwẹ. Ẹ kpakọn vbe ovbi orri evba nẹ nọ re. Udẹ ghe na. Epa evba ne u do wa sẹ emianmwẹ na ye uwẹ egbe na. Udẹ ghe emianmwẹ dan ne ọ khian wẹ khuọnmwi na nian. Cassava disease uwa khuọnmwi na. Erha uwẹ rhie ama dan. Doctor. Osanobua khuọnmwi vbene ọ ye egbe ne u gba kotọ khian gha ye vbe uwu na hia na. Doctor, mẹ te rhie evba ne odẹ. Ma rhie evba ne odẹ. Erhie kherhe kherhe. Udẹ ghe nian. Erhie kherhe kherhe. Emẹ, ọ wẹ ne ọ rre irẹn uwu ẹko, irẹn khian sẹtin si ẹmwẹ na. Irẹn sẹ nene irẹn mu vbovbo. Rhunmwuda irẹn sa khian, irẹn mẹ do ye ni ye obọ si emwi vbe abọ a. Uwẹ a na siẹn nẹ ẹre. Ọ miẹn kue ne iran hu irẹn re. Ọ ma nọ si rhie cassava, Ghana pepper ni injection ni. Eh? Eh? Ọni Balọ na. De, wẹ ne wa rhie ye ọmwa obọ kherriọ? Mẹ. Wa rhie ye ọmwa obọ. Udu ọgua. A iwinna na khan wẹ nẹ. I gu ẹsẹ ne ọ ye uwẹ mẹ ẹtin. Doctor, wo sunu. Ẹ rhie ye ọmwa obọ. Mu kebere kebere. Yo. Iye. Ko. Doctor, ko. Ka bọ wo kẹkun. Iye mẹ. La, la, la. Eh. Eri gbe sẹ, imẹ de ri ẹnu, wa wa gove na kọ mobọ. Ọbalọ. Ọbalọ. Iye. Wa fi ẹkun ma vbe okhan wẹ vbe anu ya, u ya go. Eh. Ọbalọ. Ọdafẹn wa fi ẹkun mu wẹ, u kha wẹ te Ọbalọ. Doctor, ọni lu. La o. Iwa ẹgbẹ na nọ sẹ gia. Doctor, la o. Doctor. La o, la o, la o. La o, la o. A je la ọ ya wẹ miẹn. Ọni ọ ya wẹ ghẹ mọ si emianmwẹ yọ wẹ gbe mọ si ẹ. Mọ si ẹ. Era no de no. Do lẹkun yi. Ọfọ nẹ rhie mẹ. Iye mwẹ. Kọ, iye mwẹ. Tota, tota. Iye mwẹ, iye mwẹ o. Iye. Iye. Kọ. Iye. Ẹ ko, kọ. Ẹ ko fo. Ọni sẹ, ọni sẹ. Ko. E pie, rhie obọ, rhie obọ, rhie obọ. E se a. Na rhie obọ yọ. Kọ. Ẹ ya mere ye. Wẹ ya mere ye, ivi wa la wẹ. Kọ. Ẹ wọrẹ ma. Emianmwẹ ya fẹ nu, nọ wa rọ wẹ gbe ya, ọ fo nẹ. Wẹ i wa gba hiẹ bucket wa fun wa hiẹ ya kua. Ẹhẹn, odẹ ghẹ na nia. Ẹ, ọghe na na fiẹkun, ẹ fiẹkun, ẹ igbekun. Ẹ biẹ wẹ do wẹ da fun mẹ. U na dan, u na de gbe mu emianmwẹ vbe nẹ. Ya i sẹbọ ni Jesu fa ya viọ nu wẹ. Ẹ na khuẹmwi yi. Nọ yan nẹ. Kọ. Ọzẹ ye. Kọ. Kọ. Ẹhẹn, ọ wu wẹ ma nẹ nia. Ọvbokhan wẹ gha do miẹn ọmọ wẹ. Second generation. Level nẹ, wa de ni ma do discuss ẹse. U wi ta ma wẹ na, ina vbe second doctor vbe ne gbe mẹ wu mẹ. Kọ. Owo ẹsẹ. Ẹ, ọ de orí igho nẹ rẹ, wọn vbene mẹ ya winna. Vbene wa ya wẹ, ẹdẹ wa ya wẹ, iyan wa fi igho kẹ ọdaro. Ọ nọ mu igho ke ọdaro, iwinna nọ winna, ẹ winna ẹ dunna. Ọ do rhie 75 nẹ nọ rhie rre. Kọ. Nurse, uwa ye kẹ wẹ. Nurse vbe ya kue ma. Ẹ, kọ. Ẹdẹ gbe rhie vbe anọ dẹ nẹ. Wẹ khian u. Nene nurse wa, mina o, mina o. Erriọ wa ye, a, ebe na erriọ ye. Ai, tie ẹbọ nian. Wa tie ẹbọ nian, ye wa rhie ne ọ ma ma yo ẹkun. Ọ ye nene uhunmwu awun na. Ọ ma. Ọ zẹ nẹ. Ọ ma. Kọ. Ya sẹ gie ne u gu mwẹ agho vbe ọkhan yẹn ne ekpe ma ma. Doctor. Wọ khin? La ẹ gu ọtẹn mwẹ ni o ni ta. Ẹ o, i gu itẹn mwẹ nọkhan wẹ. La wẹ titi rẹn gbe, sokpan ọkpa nọ, avbe okhuo ne uwẹ gha gie mẹ ma ni ban. Mẹ mẹ gbe egbe ni ni dẹ. Ite oni tama wẹ, I khian oni gu wẹ guan ẹre ra ni, avbe injection ne uwẹ gha rrie nọ ni ban. Ẹ na te oni vbe tama wẹ. Ẹhẹn, wa ya khadẹ ma gu iwinna. Ẹ o, I ma ta vberriọ. Ẹhẹn. I mẹ gbe egbe avbe ni ni dẹ. I te vbe je school, iran ma mẹ mẹ eni vbe school. Ẹ o, mẹ te wẹ miẹn ọvbehe nọ, e school ọkpa ma vbe uwẹ ma yo. Iya, wẹ ne kherhe dẹdẹ ne uwẹ je school wan. Ne khuẹrhẹ khuẹrhẹ iran ghi ma wẹ na. Ẹghẹ ne mẹ na yo vbe ẹghẹ ni. Iya, wẹ emwi na te tọn da infection. Wẹ rẹn dẹ. Zaba zaba injection. Wẹ iran vbe vberriọ dẹ. Iya, e doctor mẹ wa khin. Ẹghẹ ma na ye school ẹn, iran training master iran ma ma emwi. Mẹ gha wa dẹghẹ ọmwa vbe a na gba, vbene I wa ya ghẹ ogba vbe a na. Emianmwẹ ne ọ wa khuọnmwi wa tie wa sotọ, ọ wa khu. Iyẹn emwi ne a viọ nẹ nẹ. Ne wẹ e doctor wa rre, ọ ma vbe rhie obọ kan mwẹ, ọ ma dede rhie obọ kan mwẹ, wẹ sẹ ọghe ogu iwinna, ẹ i ghi na rhie obọ kan mwẹ. Ọghe okpia ni ne uwẹ ta, vbe mẹ wa ya dẹghẹ vbe a na, ne I wa dẹghẹ efi erriọ ya ne ọ wa rre egbe ni. Ehe, ne wẹ ma rhie obọ kan ghi nọ. Mẹ deghẹ wẹ, wẹ jealousy mẹ, ọ ghi winna na. Vbene ọ ye vbe orhiọn uwẹ, ne imẹ gha nurse ne uwẹ gha doctor, u gualọ. Ya mu nuẹn, uwẹ emwi ne I khama wẹ. Wẹ do gha gu mwẹ kie ẹwu wẹ ne u mu mẹ. Wẹ, ẹ o, wẹ, doctor o, ẹ gui. Kie ẹwu nurse ne u mu mẹ, I viọ ọghe doctor ne u gualọ. Iwẹ ne uwẹ gui ba. Ija, iwinna nọ khan wẹ nẹ. Ẹ o, ẹ gui doctor. I wa wẹ kie tomato si nọ khian loko, khian loko. Wa ghi uma ye. Uwẹ ne saki wẹ. Ẹ o, doctor, ẹ gui. Egbe mu egbe ni, ọ ya kọja ne u gu mwẹ a dẹghe wẹ. Ọ kha sẹ ukpọvọ guẹguẹ. U mudia khẹ mwẹ. Ọ ya gu mwẹ a dẹghe wẹ. Mudia khẹ mwẹ. A, avbe na mu uyinmwẹ ne ọ ghe ne I khama wẹ. Egbe uyinmwẹ ne ẹdẹ egbe dan muẹn. Nian na treat ọmwa, u do a mu ehọ ye ọmwa uhunmwu vbene I mu ẹtu ye ọmwa wẹ họ. That's why. U wẹ a fian mwẹ rọ ra? Ẹ o, ẹ gui. U mẹ gu wa wa uyinmwẹ ne ọ ma gba vbe ne iran wẹ iran sẹ ọghe te ọ gha khama na gọ ma gu iwinna. Are you mad? Ẹ o, ẹ gui. Are you out of your senses? That's why ẹ gui. You don't know your fundamental human rights. Ude ghe vbene bọ dẹ vbe unu mwẹ nia, vbene a fan ukun dẹ yi oko wa. Wa ru wi ma ye je school. Oja, koda o. Nonsense. Ọjọ wẹ gha ye na nia, wa igbe nọ ika. A miẹ emwi ẹgu mẹ tie. Ekene na Jesu ku. Iye kọriọ wa nọ. Ọmọ gha vbiẹ. Ọni a tie hormonal travel. Ọmọ gha bi. Ye la ni sẹ, eh? Wọ je nene school. Ani sẹ, vbene u ya fan nọ na, I ma like ẹre. Abi akpan ne u ya de si. I ma gha, wẹ emwi ne iran ma ma ẹvbo dọ ni sin. Wẹ ebe ne I ma gha tie sin. Nene teacher ye ma miẹn ẹdẹ mu nẹ. Wẹ ne ẹdẹ mu sẹ na, eni mẹ na miẹn odẹ. Ovbi ọviọ na wo kpa la ẹdẹ. Nẹ sunu da wẹ. Wọ rọ emwi rọkpa rọ, avbe de emwi dan na dobo aro de, iran ya fẹ ẹmwẹ, Ijore One International. Iran ẹmwẹ, iran vbe sẹtin mwẹ emwi rọkpa. Okay, wẹ vbene imẹ tama erha uwẹ vbe a sẹ owa na rẹn? I ya sẹ owa mẹ emwi ni gbe na ebe, wẹ ebe ne imẹ gbẹn, si ma erriọ sẹ, ọ wa wẹ ne imẹ ghẹ je nene school. Ah, ọmọ mwẹ wa je school, wa je sota. Ah. Emwi ya nọ rre uwu ebe na, wẹ a miẹn ya. Mala ke nu wa ya ru, eh? Wa mẹ emwi na ma mẹ na, balablu. Balablu. Ọmọ. Ede ti si ma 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 e, ede wẹ ne ima ya zọ e. Ẹhẹn. Oyọ. Ooo. Obẹ to a gbẹ. Eso ri ma gẹ ogi agbe. Ebe a mi owa. Ebe ebe nya nya nya. Ẹ na wa fẹ ko lade. Lade. Ko yọ. De ya ma. Omi oge doctor. Imi ọni. Ẹhẹn. Ọwẹ de ya ma. Ẹ ya dẹdẹ ma. Emianmwẹ ni họn mi na, obọ wa miẹn vbọ. I? Ao. Emianmwẹ ne uwẹ họn mi na, obi mẹ, a miẹn vbọ. Iye tin, ilọ, e ya sẹ mẹ ya yọ gbe. Wọ si ẹyọ mwẹ gbe. Ni ke tama wẹ, wẹn, uwu wẹn o, ezo ẹre, awa nọ o, ọnọna nọ o. Ne u na wẹn, ọ sẹ emianmwẹ na yọ mwẹ gbe. Edo to vbe ni tama wẹ, kẹ na gba na, ne u a wẹn. Ne a kpọ ẹre wẹn, ne imẹ gha si ẹre wẹn. Wa si ẹre tan tan tan. Mẹ sẹtin duọ ni. Utoge. Ah, wa. Utoge awa mwẹ. Utoge. Enu wẹ khian wa o, ya miẹn ye ukpo rre, ne imẹ ghẹ dọ vbene ọ ye unu. Edo to ma tama nẹ ne u miẹn ye ukpo, ọ vbe ne u a mu unu jọ, ne u a mu unu jọ. Iya mama, ẹ na biẹ mwẹ a? A ma ọ da biẹ ọwẹn. Ọ i wẹ ka, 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 ẹwẹn na mu ye unu. Utoge. Ọ ya wa khian ma na ọ mu ẹwẹn unu a? La owa na ya suẹn na. Vbọ ghe nọ khin vbọ? Vbọ ne la owa na ya suẹn? Ya vbe kpu dede. Utoge, awa nẹ, uwo ghe, ọ uta. Vbe wẹn? Uwẹn egbe. Uwẹn egbe. Uwẹn. A gha rhe miẹn okpia fi ẹwẹn sokpan vbene ọ ye na, mẹ viọ na ne mẹ i wẹn. Ha! Ọmọ ne ọ wẹn, a na mẹ wa ikpẹdẹ ha ma wẹn, ikpẹdẹ ne ọ ma wẹn. Ọmọ ne fi ẹwẹn nẹ, vbe ni a kpe ma nọ. Ẹbi ya wẹn. Mẹ na do wu yi mẹ gbe wẹ gualọ. O ghe ni, uta ni. La owa nu do ya wẹn. Vbene a i ko ta na kpọn wẹ emwi ma, emwi ma. Wa i ko a wẹ vberriọ ni. La owa na ya wẹn. Hiẹn. Wẹ khian. A wẹ khian. Wẹ ko da o. Ọ wọ wẹn. Khian. Wẹ ko da o. Ẹ, wẹ wu ni do wẹn. Iye wẹ de bi tọtọ wẹ, khama wa mẹ wẹ, no wẹn. Ẹ sẹ wẹ dọtọ na ni do miẹn. Iseva ni, ọ wẹ ta wa mẹ wẹn, wẹn. Ẹ na wẹ wẹn, ọ i ya khu ẹ lo wa na khian ẹ wẹn. Ọ wẹ ni tama ke na gba nu suẹn, ẹ sẹ emwi amẹ na fu. Iya. Ama hiẹn. Wẹ hiẹn. Ọrẹ ho ẹtọ mi. Ulẹnu wẹ ghi ye o, ulẹnu wẹ ghi ye. Jure, my baby. Eh? Jure, Jure. My baby, my baby. Baby ọgbo ọhun. Eh? Emwi a mu ẹlẹ ga, emwi ọ de yu ọhun. Ije. Dọnu tie my baby. A o ke yan. So, u ma nọ sẹ wẹ vba, u wọn ka rhan wọ vba o. Ọ na Ijore. Ijore ọgbuẹ, abi ogun ọgbuẹ. Ghẹ, u gha degbe, unu ni nu ya zẹlẹ, apatapiti ni wuni wa guọ, bi ne ọ ma fo ye wa unu ni na. Wa gbe mọ bi. You are born by mistake. Iwe ni su ekpa. Wa yo umu mẹ, bọbọ ni kwa te we mu kwa mu fi wa. Wa su egbe kẹrin. Jure, ne te bona. Ne. Ẹ te bona, wa gbe wa. Ne, te bona. Ogun ọgbuẹ, abi Sango de yu ọhun. Wo, Jerry wa mu ẹbọ gbe mwẹ. Ọdún ẹbí Jerry mu ẹbọ gbe mwẹ na. I Jerry na wa miẹn miẹn bọbọ mwẹ na wa miẹn ẹn, e teacher. E teacher na wa ye wa mu nọ. Ọ na mu nọ. Ọ na wa wẹ ẹdin nẹ kẹn. Wẹ ra kan na wa, e bi na wa mu kan na wa mu ye ne ra ni da, ra na wa wẹ zẹzẹzẹ. Ẹhẹ, wa ga wẹ ge. Jerry wẹ ra wẹ adọ mi mẹ wa. Wẹ mi ta ma rẹ sẹ, ọ na wẹ tẹ bọ mẹ. Mẹ na ka mu mẹ gha de do mi wẹ, wẹ na gele ja, ọsẹ ma ko gele kan de wa. Ah, ẹghẹ ne erha biẹ ọsẹ a mu gbe izẹ. Ugbe izẹ vbe kpọlọ, gbe ọsẹ a mu gbe igẹ, egbe iye avulẹ na họn ni igho ne ọ miẹn vbe uwẹ re. Jerry, ena wa sun na mi ata mi ra. Ghodẹ, odẹ mẹ dẹ re, wa le mwa. Gọ wa sekele la mwẹ je wa ta mu wa miẹn mwẹ mẹ teacher. Evba ni na kha mẹ na we, tu gha te mu mwẹ ya gha, e teacher na do save mwẹ. Mẹ. Yes. Jerry mi ya te mu ya. Ẹmọ! Ẹmọ, Izẹkọ mu mẹ ya gha o. Izẹkọ o. Izẹkọ mu mẹ. Wẹ lẹ rri na. Jerry, mẹ. Wẹ lẹ rri na. Ya te mu ya gha. Wẹ lare na, wẹ na do so mi gbe. Jerry na wa mi mẹ. Eh? Ina gele, mẹ na gele ta mu wẹ wẹ. Ibu wẹ de ya rrie, ya họn wẹ. U na gele gha ghọghọ na. Ije. Ọzuọ. Jerry. Ọzuọ ma bule. Ka, lẹ lọgọ, ije. Lẹ lọgọ. Jerry mẹ. Ẹ wia. Jerry wa mi mẹ. Oh. A ghi do wa vbe dian. Erhorhue. Erhua do wa. Ẹhẹ. Ye, wẹ. Ee. Mẹ de wọ wa ladian ba, mẹ wo mi kalaba ro wa wa ro. Ẹ nọ. Ọ i wa de wa. Ọ na gbe ru lẹ were gbe. Ọ ghi rẹ da ku gbode. Ẹ dẹ gẹ. Ọ bo ghi. Ko yọ, ko yọ. Kọ. Ee, amare nẹ. Ee, mọ jare. Ẹ dẹ gbogbo. Wọ sunu. Rhunmwuda wẹ, emwi gha sunu da mẹ. Wọ sunu da. Ma ta ni hin. Emwi na wẹ mẹ o. Ẹ, ne ọ susu yọ mwa o. Isayi, okhian ma. Ọ ma, ẹ wa ma fo. Vbọ sunu, ne wọ khan na gbogbo ma isasa, ena wẹ ne ọ ya miẹn dọkitọ. Mẹ ghi de ọta iba, ahọ ya khuọrọ na. Vbọ khin, de ehia ma, ọ wẹ ehia ma. Ah, udu na wa si mẹ. Vbọ khin, ọ wẹ dọkitọ kha sẹ vberriọ wẹ emianmwẹ ọkhuọnmwi na gu mọ si ẹyẹn egbe. Ah? Ina mẹ. Eto to wọ si ẹ. Ẹ mọ si ẹyẹn egbe. Wọn yẹ ko awọn emi ami yi. Iya sẹ. Ìwọ sẹ. Ye ya mu ẹ, emi ẹ nu ẹ. Ọ wẹ ni mo ni mo bọ ata. Ọ wẹ dọkitọ ta ẹsẹ vberriọ wẹ emwi ewu ni ewu ni ma na wẹ. Eto khin ya wa kpa. Ọ khin mẹ na wa wa. Wẹ ta mi mẹ. Ni mẹ he mi ẹ nọ khin. Ẹhẹn. Ọ wẹ dọkitọ wa khin ọ na wẹ emwi ẹghẹ ọ hẹ egbe. Wẹ a wa dọ wọn ewẹn na. Ọ na wẹ wọn, ọ na wẹ ne ọ wa tama mwẹ giẹgiẹ yan ko wa sọ wa sef. Ne wa rhie la wa, ne wa ru kpẹlẹ lẹ ewẹn na, ne wa kpolẹ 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 kpolẹ. Ẹ mi na wẹ a. Mẹ ya si ewẹn ne egbe mẹ ke na rhan wẹ. Ẹna wẹ ne ọ miẹn ukpu rhie. Ọwẹ o, ọwẹ na miẹn ukpu. Ọwẹ ọ wẹ ne wa ru kpẹ yọ, ne wa ru kpẹ na wẹ a o. Ne ẹsẹ te du ọ na. Ọ kere la wa nẹ sẹ ọsẹ. Mẹ ghẹ na wẹ, isẹ te mu kpẹ yọ na. Ina wẹ ẹ na, iyo ni miẹn wẹ ni nọ wọn ta eso. Ẹ na nọ wọn na. Wọ ye hẹ? Oh, eri yore, iwinna na vbe khian. Edoto wẹ ne u gha mu unu ya miẹn miẹn ewẹn okhan. Ọni iwinna yan, wọn ẹro davbe ọ. A? U ma ghọghọ wẹ, edoto ma khama ruẹ wẹ ne u mu ẹre rrie Ẹdo. A, ne u ya ye igho rẹrẹ ya dukhu ya gba oghe ẹre. Ne u wa mu unu ya miẹn miẹn ewẹn kan. Ọ wẹ ma, eya, ẹro la rre. Ẹdẹ ne ọ gberra, vbe egbe ma sa sẹ uwẹ, dekitọ ni ọrọre olodẹ ne uwẹ. Egbe ma rran ruẹ. Egbe rran mwẹ. Ọni rhie ma wẹ iran iwinna yan, vbene ọ wa ta ni, ọ khẹke ne u ru ọse mwẹ, ne imẹ khama uwẹ, ọvbokhan imẹ ke do wu, imẹ wa miẹn emwi wọn rẹn. I? Ah, i? U wa siẹ? I wa siẹ o, mẹ gbe ukpẹ yọ ya siẹ tan tan tan. I wẹ egbe ya mwẹ lalọ lalọ isẹ ra re. Erika ẹre na wẹ, a vbe iwinna do sọlẹ lọ agbọn na, ẹ vbe ra ye. Ẹhẹn, oko. Ẹ, wẹ ma bẹghe. I tẹghe. Ẹhẹn. Ewe, emwi ne ọ miẹn miẹn vbe ẹre ẹrọ. Ya, uwẹ ba tọ na. Ọ na lọghọ o, ya wẹ, mẹ i wo okpia fi ewẹn sokpan, ọ gha kpẹgbe nẹ, ọ ma ye kene okpia gbe okpẹ ye ewẹn. Ebo ewẹn ẹ sa wa. Ẹhẹn, hia, wẹ wẹ ne ọ miẹn ye ukpo ọmọ wẹ hia, na miẹn ewẹn ye ukpo na. Mẹ ghẹ ya danmwẹ yọ ma mẹ de sugar yọ. Ya. Sẹ mwẹ, wa so wa, wa gbe ukpẹ yọ. Vbene dekitọ wa ta, wa miẹn emwi ruẹn. Ọma, ehọn wẹ ne wẹ sẹ. Ya te gẹ ya mẹ ọdiọn wẹ, ne nọ ọdiọn wẹ, ne nọ ọdiọn wẹ. Emwi nọ kha ya so ọmọ wẹ na. Ima e wa da iwọ bọ.